Degite, anai burwigana, emidi anmar durdakoe igi ebislege, ambese, dulatarse. Igar mulu suli de emidi tusa. Deisoku, anmar binnastikii durdakoe. Ambe, 10. Durgwen, 20. Durgwen gaka ambe, 30. Durbo, 40. Durbo gaka ambe, 50. Durbaa, 60. Durbaa gaka ambe, 70. Durbake, 80. Durbake gaka ambe, 90. Dulatar, 100. Emidi anmar berguchundo durdaked.